Batata na bamama, bantwenia ya bakento pe ya babakala, mbote ya beno, ya kele ntangu beno ke kwizaka landa bansangu ya ndinga Kikongo na Ma Bannière Télévision. Kubanda kilumbu ya ntete ya sabala yayi beto kele, vwandaka kilumbu ya 8 ya ngonda 8 ya mvula 2022, kimvuka ya bantubidi ya balongisi yayi ba ke bokudilaka Banc syndical, pe bamonikisi ya gouvernement ya insi ya République Démocratique du Congo, bayina ke talaka mambu ya kutanga ya bana kelasi ya ndimba pe ya zulu, to pe enseignement primaire, secondaire pe technique, ba kwizaka kutana na Mbwela Lodge na mbanza Kisantu na kizunga beto ya Kongo Central, samu na kusala bisalu ya kintwadi na kutala wapi mutindu bamambu nyonso yina ba kwizaka wizana yayi ba ke bokudilaka ba accord ya Bibwa, ba tala nini na nini ba me sadila pe nini na nini ba sadila ve. Beno fweti zaba eti gouvernement ya insi ya beto ya vwandaka monukuswa na tata ministre ya EPST, mbuta Tony Mwaba, pe kilandi na yandi Aminata Namasia, tata ministre ya budget ya zole pe ya fonction publique, pe na ndambu ya nkaka directeur ya kizunga ya Kongo Central 3, ke talaka mambu ya kutanga ya bana kelasi. Samu na bawu ba tubaka eti ya kele banzietolo ya mpamba ve, mais kansi ya kele samu na kukubika mvula 2022, pe mvula 2023 ya vwanda na mutindu mosi ya mbote. Kiamvu yayi me bakama na ndambu ya Mpozo na territoire ya Songololo, ntama ve na inzo ya bisalu ya Contrefor, yawu nde me kuma ya imbi samu na kusabuka, nkangu ke na kumona wonga pe mpasi, samu bisimbulu ndambu na ndambu ikele ve, pe ditolo ya kusabukila ya me kuma ya imbi. Kubanda ba kwizaka tungila yawu, mais kansi yawu nde ba ke kwizaka bongisa ve. Mais batomabilu ya nene ke na tatamana kuluta na kiamvu yayi, ya ke na kupesa wonga pe kiadi. Nkangu ke zingilaka na ndambu yayi ya Mpozo na territoire ya Songololo, bawu nde tubaka na ntwala kinzonzolo na beto. Contrefor tumbaka place nani, pont vwandaka bien. Heure ba kwizaka ba banda kisalu ya bawu, engin ya bawu ya nene, yawu bukaka pont yayi, kutu muntu kufwaka awa na kati ya pont yayi. Depuis kina, Contrefor mwa yandi kipe pont ya beto kele ve. Beto population tu me kwiza samu na kuréclamer pont ya beto. Kintwadi na sous-secrétaire d'État ya zole ke talaka mambu ya affaires africaines, pe directeur principal ya Conseil national ya sécurité samu na Afrique, pe secrétaire d'État américain, Tony Blinken, bawu nde kumaka na mbanza kimfumu ya insi ya République Démocratique du Congo, kilumbu ya zole ya sabala yayi beto kele, vwandaka kilumbu ya 9 ya ngonda 8 ya mvula 2022. Kaka na nkukila ya kilumbu yango, mbuta Antony Blinken ba kwizaka yamba yandi na mfumu ya insi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tekila yandi kwenda vwanda na ntwala bamwangisi nsangu, kintwadi na tata ministre ke talaka mambu ya affaires étrangères na insi ya République Démocratique du Congo, mbuta Christophe Lutundula. Na kubakaka ndinga, mbuta Christophe Lutundula kwizaka sansudila nsasa ya ngizulu ya tata secrétaire d'État ya insi ya États-Unis d'Amérique kwaku na République Démocratique du Congo. Yandi tubaka eti yandi kwizaka mingi mingi samu na mambu me tadila bangwizani pe nsalasani ya insi ya République Démocratique du Congo pe ya États-Unis d'Amérique, na mambu me tadila mpasi ya insi ya République Démocratique du Congo na ndambu ya Est yina ke na kutungisama na bamakesa ya imbi pe bamambu ya nkaka nkaka. Na ndambu na yandi, mbuta Antony Blinken, ntangu yandi bakaka ndinga, yandi tubaka eti mambu ya bayekeyeke na ndambu ya Est ya insi ya République Démocratique du Congo ya ke na kupesa mpasi pe kiadi. Mais kansi yandi me tuba eti insi ya bawu, États-Unis d'Amérique, ke na kota mambu yango samu na kutanina nkangu nyonso yina ba ke sala yawu na kuzitisaka minsiku ya insi ya République Démocratique du Congo. Kansi beno fweti zaba eti na manima ya kubumina insi ya République Démocratique du Congo na mbanza kimfumu Kinshasa, mbuta Antony Blinken, secrétaire d'État ya insi ya Amérique, yandi nde ke kwenda kuna na Kigali, mbanza kimfumu ya Rwanda, samu na kutatamana banzietolo na yandi na insi ya Afrika, yina yandi kwizaka banda kuna na insi ya Afrique du Sud. Boloko ya nene ya Kakwangura ya mbanza ya Butembo, yawu nde kwizaka bwilwa mpasi samu kimvuka ya bamakesa ya imbi ya ADF, bantu kwendaka feta pe masasi kuna kumwangisa bamwelo samu na kutinisa bantu ya bau vwandaka kuna na kati. Kivunza yango ya kwizaka salama kilumbu ya zole ya sabala yayi beto kele, vwandaka kilumbu ya 10 ya ngonda 8 ya mvula 2022. Kuna nde bakwizaka sala bamambu mingi ya imbi, mutindu yina bakwizaka tubila yau na tata ntubidi ya bamakesa ke na kunwanaka kuna na ndambu ya Nord-Kivu. Samu na tata Capitaine Anthony Mwalushayi, yandi nde kwizaka tuba eti mambu yayi ya kele bamambu ya mpasi samu ya kwizaka salama kaka na minuta ya kutanga to pe minuta 15 ya mpamba, tata commando mosi kintwadi na bamakesa na yandi 80 bakitaka pe basalaka mambu ya imbi, bakwizaka tinisa mosi ya baya babakala ya ADF pe bakento 12. Bau nyonso bavwandaka na kati ya boloko. Pe na ndambu ya nkaka, Jean-Baptiste Musayi, yandi nde kele président ya société civile ya commune ya Vulumba, yandi nde muntu kwizaka tuba eti 822 ya bantu vwandaka na kati ya boloko na kinkole, kwizaka tina na kati ya 874 ya bantu vwandaka kuna na kati. To pe ya zona tuba bantu nyonso manisaka tina bau. Kimvuka ke bulaka bansaka ya mutopi ya mbanza ya Matadi na nkumbu ya Interclub Commandant Stress, bau nde kwizaka sadisa lukutakanu ya bau ya nene na kilumbu ya iya ya sabala yayi beto kele, kuna na inzo ya équipe yayi ke bulaka bansaka ya mutopi na mbanza ya Matadi. Me bakama na commune ya Matadi na mbalumuka ya Londi. Mambu mingi bakwizaka tubila kuna na lukutakanu yango. Mingi mingi, ya kele mutindu bakwizaka lutisila mvula ya bansaka ya mutopi ya mvula 2022, pe mvula 2023. Na meso ngolo ya bantu mingi bakaka bapapela ya lubukudusu, pe bakuluntu bantu mitangwa ya kimvuka yayi ya Commandant Stress. Kansi tata secrétaire ya zole ya kimvuka yayi ke bulaka bansaka ya mutopi, yandi vwandaka ve mbudi mosi ya mutopi to pe Capitaine Edgar Manitu. Yandi nde muntu kwizaka tanga bamambu yina bakwizaka sadila samu na mvula me luta. Beno fwe zaba eti kimvuka ya mutopi kwizaka bima ya tanu na mvula yayi me katuka kuluta samu na bansaka ya mutopi ya mbanza ya Matadi. Bau nde ke na kubungama samu na kwiza banda mvula ya impa ke banda ntama mingi ve. Beno nyonso landaka beto, matondo mingi. Awa nde beto me kwiza manisina bansangu ya beto na ndinga ya Kikongo. Beno bikana mbote.